Atsüchiyo waita ko apu khang te bekha khang tuchare. Bekha akang atsauba Tsingrangba nü müwajüsüm, Abüdongba khyang anengse thsanung. Hiba nyangya tsü program mülala, ikhang tsüchinung yoku, ta apüm atsa nguchirjü ini tsüla tsü tu tsüchinung. Dangkhidangnang group tsü Evangelistic Committee hi. Tikehko kang mükehpa anyüh sita tsiyale. Ko hütsüro hijü chengitasi. Arüh tsünü tu nengse hiroba tu mühle. Apüm atsauba tu hiro tsü. Hütsü akünyang yonungba tu mah ngalang atsüchi yonung tu mühle. Ta hilai, yu mütikehde. Ihnü künyangsoh khüdu, yo personal life yolanü, yore. Achicho, Evangelistic Committee la, langdara, anirü Peter nü nükonü, kang atung, ako ngu nüroba jü ngude, ihnü khütang künyangre, tunüo khanglang, itsünü la müko hinung. Trailer mühle, nü binü, nü bichangye abinü, mükapnü, ihsa lithro, hinü, kang hitoi tase abinü tikeh roko, abinü khütang ako ngu nüroba chengye abi kyashangnü lile. Ihnü abi te khütang künyangre, Tsingrangba nü nü yo nguchi atsa sulüm, Tsingrangba nü nü kang la müwajüng. Abi te lage khüto yade, asilarüti chuti keko, nührünü sü khütang tota sulüm khütang nü künyangre. Hilai, atsüsi chonung tsü, yonung te atung lile, ta apa tu müyonung ihnü point khüto tu yonung. Ihsa lithro hi, lithro ta tsingkeh liba, tsingza yola, hiba akolang la pra dangkhidangnang mülung ko chicho ta te ihsanü Evangelistic Committee ko chire. Hiba mülung tsü, ya, atongde, tongdar khüdu lile. Lithro khüdu la army roh-i, sipai roh-i, arüh mülung tsü. Tunüo khanglang arüh tsü, lede dangkhidangnangnü, Tsingrangba jingte kihchinü liba amülung tsü hütsüba tsü lile. O, tikeh la sü linung e, tikeh sü linung e, kang apa roko sükro patung linung e, tange, ala khaku tsü tsünü nguchinungba, hiba Evangelistic Committee tsü lile. Ko arüh khu tsünü du hilai. Kamate ya, ihsa hilai la, tu tsitaba tikeh ko linung kohle, mütikeh ko linung kohle, ta pra limih la, pra lithro la, tikehchoba, ku kihkhar la la, amünyi münü mi rangre. Amünyi münü khütang long müzide. Kang mütsa tu la changnangrü. Hütsüro ija pamüling khar chore. Kang khara de sü lapcho mükyang müyangnü hütsüba nguchi. Atongde nguchinungba tsü arüh mülungba tsü lile. Arüh dangkhidangnang group, dangkhidangnang mülung. Hütsüba tsünü du arüh cha tsü power khüdu kehle tsü. Ko hiba dangkhidangnang mülung tsü arüh ihsa le yonung de hapta la khübi anyübi du khyünung kohle, mütsa sola nyümong la anyübi khyünung kohle, anyang nyü romang, ta arüh la 24 hours Tsingrangba jingte kihchinü rüchiba arüh mülung tsü hütsüba tsü lile. Ko arüh tsü yonung de hilai, lithro la army roh-i. Ready la liba. Turonü, chenge süba mütoko le, arüh wüng hütsüla bamnung, changnang mükor müror lirü le, hütsüla wünung, chenge roh-i, chenge le ihsa pastor nge tase lile. Ta, pastor müzeh nge sü, arühnü lapcho nguchinung koba amülung, hütsüba tsü Evangelistic Committee tsü lile. Hütsüeko hilai, ihnü nührü te, yutse khüde du yonyere, Saint John 15 la, nührünü khicho khanglang hütsüla ja, achangala king thre thao la ta yonü lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü amonoti te yochoba hi. Nührünü ih throchehcho mah, ta ihnü nührü throchehre, hütsüeko wünü, asi khütang shinung, shinung, shisohnung nengdang, ihnü nührü chehsohcho-i, ako yo lile. Hütsü te yu atongde, dangkhidangnang group du mah, tange tikeh di nengla, hütsüba, tsü atongde khüdu lile. Throchehba, nyümkeh jüba, nü kang pamüling ko tsü jüba tsü, nyitsarünü, nü mülang tsü choba mah, khyangnyirü tsü choba mah, Ta alasih la, Tsingrangba-nü, chodaba khanglang, nü tsü throchehchoba lile. Ngo ih tsü throchehchoba lile. Hütsüeko, ihsa nyüpa mübinü hi müdhenung tsütare. Nü throchehba tsü Tsingrangba throchehcho, kang khütoi nü tikehnungnü mümüdhe. Kang manga thro tikehnung kohle, asang tikehnung kohle, Trump hisap thsa kangla chuti chanung kohle. Ta, nü thsaba bekhyah, nü tikehba bekhyah, nü throchehko tikehba bekhyah tsü, Abüdongba Jisu-nü khengiba roh-i tsü, singsi tsü, shinung thsatare. Ihsa yola mütsija, püri yola tsija lile. Singsi khütang sinü, achezenü sing. Ango yode lile. Achezeso. Singsi du shinungba mah, ta achezeko nü hütsüba tsü, pürimi chushinung thsa. Hütsü roh-i thsa ango yode lile. Ta ihsa la singsi khütang shinungba, shisohnung chesohchehko yo. Hütsüeko, ihsa nyeba mübinü, ihnü nührü te kihchinyeba tsü, nührü throchehba tsü. Abüdongba-nü throchehchoba-i, ko hütsüba tsü nührü kukhi, nü kang nengdang throchehchobanung, lithro nengdang throchehchobanung, ashishinung te thsatare. Anyüula, kyungkur linung kohle, athrere zenung kohle, kukhi khüdula, nyü khüdu du mah la, anyüding zimüwa tsü, ani, hiba group la zenung kohle, kyungkuba zenung kohle, ta, ata zaka du, kyungkur khüdu, kyungkuba tsü, dangkhidangnang group la yele. Abi hilam, maloi nguchirü chiko wüde, ani tsüla, mütsa tsü mütsa yongo, tunüpü khala, abi mii mütikehnung. Ko abi mütikehba khu tsünü, amülung la tsü, tase müzeh ka chore. Ko hütsüba tase müzeh ka tsünü, lithro yangnü rore. Hütsüeko, tsünürüti, hite müza mükinungba nunü. Nü nipi tikeh khala, aninü tronung thsatare. Ani tikeh khala, anipünü tronung thsatare. Hütsü mütsa khala, kukhi khüdula, anyü tsü pehmü mütsang khala, khodesü amülung tsü akoh monung. Hütsüeko, nü kang khütoi khütoi tikehnung thsanüsü, hütsüba amüwanung tsü khenung nengdang. Threla anyü, mütsangba, hiba amülung yola tsü akoh ngunü, ashishinungba, acheze isohnung thsatare. Ko hütsüro tsü nguchi khala, yang, Tsingrangba rü nguchi nguchiba la yang, kutsap sü yileko, kuchi sü yileko, amüwanung sü yileko, akünyang sü yileko, hütsüeko, hiba nü tikehba nyümong, khütoi khütoi, nü tikehnüsü, kang khütoi tikehnüsü, Tsingrangba yula yoba roh-i tsü, ihnü nührü throchehre. Hütsüeko nührünü I throchehre mah, ihnü nührü throchehre nung, wüng, asi atsa sing. Asishinü nguchingcho roh-i tsü, chenge. Evangelistic committee la, müyurüti khütoi ronü liro, nührü khütoi throchehnü liro, akoh ngunü, khuchicho nyümong tila, bekhyah tila, khütoi akoh ngunü, asürü kula thsane, arüh alongsuba. Changnü mükoh müro thsane hütsüla tsü, hilang hilang lapcho suyunü wünung la ne, nü thingkya tümung tsü akoh ngu nguchiba tsü ngude, khütang künyangre, adesü. Trümasi, sürünü roro, hütsüro tsü nguchiwünü rünü, thsanung thsae, hengba tsü, iyo alümcho khüdu tsü tsüre, anyüula, kyak lape thsanung, kusümba, kusümba ingesü, akoh tasi, khürü kula la, amünyi mii lireko. Olda tsü ihsa ukin rangreko. Hütsüeko, ko khala, nyakatu nyenyanü mah konü. Ya, kuchi sü pehnü tsü amülung yo kuchi pehnung e. Ta akoh ngunung nengdang, ayaubanü nyümong la ronü, hütsüro-i tsü, longsunü, kukhi la tsü. Ya, dangkhidangnang la du mah, achechi mii yonung kohle, amünguchi mii ronung kohle, nührü yola tsü, nazi birü mii yenung, amünyi sadeni birü mii yenung, changnü kyang tsürü mii yenung, hütsüro-i tsü, nührü tsü tsü, hütsüba chi tsü keko rü chirü tsü, hütsüba pisa nü, lapcho la tsü, kukhi tila, roko ya müchung kati, ya, sa müsa che ya, dangkhidangnang ko chiba tsü müthsanung, chakang tinla. Ta, akoh tasi, chingyunü, khüku tsü tsünü, changnü mükoh müro likhanla, tunü thsanü, hütsüro-i thsaba, dangkhidangnangnü, kusümre nünü, khütang thsanung thsa yang, konü, ya, khürocho la, ngucho tsü khüdu, ko adesü, aronung la, akoh tasi Tsingrangbanü nührü khyang nyümkeh tsüba roh-i tsü, atsauba la nguchinü sisina, ko ya, iyo alümcho khüdu, nührünü program la yo tsü tsü, yo mütsa khüdu nyi yoko, chome likhanla mülang pehjüng, atsauba tsü khangla nührünü, hütsüla tsü mülishi khyang kehchire, müso.